Buongiorno, buongiorno. E che allegria oggi, eh? Stiamo preparando tutto a puntino, vero? Buongiorno, signor Sciuto. Ah, anche oggi. Ma sapete perché noi anche palcoscenicu ci mettete qua? Ah, ma c'è il complesso stasera, va? I Sauri. Ah, ci su i Sauri Longhi, minchia, boni sono chissi. E mi ci trovo, signor Sciuto, perché ci ho ballato tante volte cu chisti. Iu stasira c'haiu tutti di passi preparati, ca acchiappu a mia mugghieri, abbiu nta l'aria e lei avi ca pi 3 uri furia, furia, furia. E poi quannu casca iu acchiappu di sutta e poi la furiu un'autra vota e cu chissu vinciu a gara sicuru. Sai, propriu ascicidi ca mi stannu surannu, propriu ca stai fitennu pi aiutari a Giacchi Sciallotto. Ahi. Saridda! Aveni m'incontru, no? Nun aviri ca sugnu mpunutu comu sceccu. M'hannu mattu figghi a menu. Buongiorno signora, buongiorno. Già di matina arrusti, eh? Si sta tenennu pronta pi stasera, vero? Ma lei cu cu' balla coppia, signora? Suo marito? Non ci manchiamu a cacari, chiddu. Ah, cu suo frati, chiddu cu peri i lignu. Bonu, chiddu bonu a ballari, ho visto ballari, bonu, chiddu. Ni videmu stasira. Iu a chisti battu sicuru. Ah, Saridda, veni cca. Levimi sti cosi. Ah, c'haiu la cannottera tutta mpiccata nta la carni. Nta la carni di spaddica. Ah, veni cca ca ti fazzu vidiri a spisa, picchì sai quantu spinnii? Ho spinnutu quasi 1.300.000 liri. Possibili? Minchia, magari tu. Certu ca è possibili. 13 chili di carni appuntu ci l'ho accattata all'onorevoli Pisciazza. Ma puru ca ci duna u postu a tuo figghiu, no? Sai com'è? 12 chili di pollo ci accattai all'assessori Minchiuni pirchì ni fici u favuri pa casa. 15 chili di baccaficu poi ci n'era scianchitta, picchì ci misi n'aggiustamentu cu stu progettu. E poi ci ho dovuto accattari 12 cosi di giubbi di cozzuli niuri pu dutturi Sciuto. Poi io, dutturi Sciuto. Chiddu travagghia o cimiteru, ca talìa si i morti su morti, no? Minchia, nun capisci nenti. Eh, sì, propriu arretrata. Lui fa questo mestiere comu un controllori. Quannu arrivanu ddi morti chi li portanu ntê tabbuti, a volte, sai che si rilassa la peddi, li cosi, e ci su chiddi ancora ca si movunu. E pare ca su vivi, no? Lui li guarda, ci l'apri a cascia e gli dà la faccia. Comu chistu vidi moviri a nicchietta, ci duna un malu corpu di ferru nto mussu. Ta! Gli fa volare dentro. Gli morono contenti. Ma guarda, toma. Io non c'è. Basta, chi mi fa parrari sti cosi? Stamu parrannu di cosi i manciari. Avanti, cca poi ho portato, c'è un bucu di 30 chili, c'è solo il tuo figlio. Saridda, s'avissi a moriri iu prima i tia, m'arriccumannu, mettimi a panza sutta, ca quannu mi viri Sciuto ci arresta mali. Minchia, ma c'è cauru, oggi s'accupa do cauru, sa comu amu a ballari. Minchia, ma stai fitennu, c'è un fetu d'asciddi ca propriu, ma ch'haiu a abbiari pi forza a mari, Saridda, ca... No, u viviri, u viviri, ora ci devi purtari, cioè, chiddu testa i bucciu, dai, chi mi devi purtari cu la lava, mi aggi, chiù tardu, ni porta il vino, ci porta il liquori, ci porta i gelati, i dessert, tutti sti cosi ci li porta lui. M'arraccumannu, stasira, lamentiti, lamentiti, Saridda, ca i soldi non ci dicemu. Attenzione, attenzione! Chi è ca stannu dicennu o microfonu? Ah, sarà po ballu pi stasira. Qualcuno della famiglia Lattuca. Famiglia Lattuca. È desiderato urgentemente all'infermeria. Si rechi urgentemente all'infermeria. Ih, nun ti scantari, minchia, tu subitu a tua matri pensi. Nun ti scantari, su stava lavannu i peri, chi fa, mori anniata? T'attagghia, arriva. Statti cca e teni cura a spisa picchì ci arrivu iu. Avanti. Permesso, permesso, per cortesia, permesso. Senta, lei chi è, il padre? Chi fu? Chi fu? Chi è ca fu? Non si scantassi. Chi avi? Oh, guarda, me figghiu buccatu una cosa, chi avi? Suo figlio c'ha una bella testa dura. Dura. Ma comu fu? S'abbiau di supra a cabina. Di supra a cabina? Sì. S'abbiau di supra a cabina? Sì, e dda sutta c'era na faddacca. E ntappau a testa nta faddacca. E s'a spaccau e ci volunu 60 punti. Ci volunu 60 punti. E oggi chi stai dicennu, ca oggi ni putiti dari? Oggi è Ferragostu e ni putemu dari da oltre 30. Io non spattarire, arridi sempre. Perché è bestia. Perché è sempre carino, vero? Ora l'autri... No, no, l'autri 20 non girato oggi. Cu ci duna, lei? Ora, dai, da cabina, ci fazzu iu ssi 20 punti da cabina. O so piaciri. Disgraziatu, t'aveva purtatu magari u pupu pa ballari. Magari u patri è bestia. E iu ca ho vinto la gara do latinu americanu. 10 punti ci sono. Ora tuo padre come ti dirà così, che non si può, niente, non mi gira a casa, già mi finivo, già a casa ti finivo, hai una fare cosa. A casa ti ni veni. A casa. Figghiu persu, figghiu persu.